Celebra amor y amistad con el gran vacunatón contra COVID-19 y demás vacunas de la EPS indígena Anas Wayuu. Participa en el sorteo de un bono por 500.000 pesos. Requisitos: ser afiliado nuestro, vacunarte en la ESE Perpetuo Socorro, ESE Nazaret, IPS indígena Palaima, llenar el cupón con tus datos personales y depositarlo en la urna. Espera el sorteo que se realizará este 30 de septiembre del 2022. EPS indígena Anas Wayuu, juntos gestionamos salud. Tü müle'usekat amakuunajiraasü süpüla tü COVID münakat. Jia sünain tü akanajirawaakat 500.000 pesos napüla na wayuu sümaajanakana Anas Wayuu. Jümakuunajirapa sulu'u tü pitaatkat Perpetuo Socorro otta müsia tü pitaatkat Nazaret, tü IPS-kat Palaima. Jipirajapa tü karalouktakat eeweerü jünülia ayulaain 30 nüka'lia kashikai septiembre juyakat tüü. Tü EPS-kat Anas Wayuu süpüla anaa. Soto jaa'in jiakana otta wayakana, achajaajiraashii wakuaippa süpüla anaa.